Phisü no, uti püsü ko pastor püsü jikita sü chito. Thürütsüswümi Baptist Church 75 anniversary stone kütsü sü küto jorhe. Tüso jor thüjo sümri zupü, March tütsenye künamu müchi zupü. Puti bakri, lemo bapü kütso sito ziva. Tuto ino vevo tso Chairman Planning Committee. Bible ke phi mu ke sho ino che pele. Sa mu zi bu sa ha ko püsa ha ko po pü. Tha ba bu do ti li. Ke tsi ki bu bo za po za le ti no se. Che ka sa nu po kümünu pü ha zi ta si ji ke ze mu. Kümünu pü ke mu le o yo le no. Ha po hi zi lhu vo ke ze zi no se. Ko hi zi zo no ta su ko to mu ti. Shi ti le ke la ko to mu ti le. Ha ko mu ti ko ti. Kütsü za che thi kümüzü ko püsa ha thüma ko pü. Vo küta bi no se ha küthümi mütüko. Pü na le külümi shozo küta. Pü na küta ha za nü na mütüko. Ta vo küzü küthü hi sü do vo küta mütüko po. Mi pü po za zü za zo zü küsü va hiti. Thülü küri künü pü mütüko pü. Si ta küsü shüdü le vo küla küto le. Na ha ko thü hi sü ha ko po vo thethi o tso. Kümüno pü müza le si za ha ko po kümüza po la küto na. Ta shüdü sü küta müzü po. Ba to ko sho sno lo za, a tu ja. Ha, u thi mu u rhe küsü o, ro Jehova, u küla küyo Jisu Khrista zaleno. Ha uko tsali tülo tü peseli zo. Ti rhürhü zü no uko pono uko mha thoko chi küto lümo. Ale, u kümünu pü, pu zalena, mhachi tozoki, tsali, u tülo ve mo bachi, u tü tije, thüma kücho kungu ko u chile sükü tije. Tülo ve zo ko prüsüno, u ko pono, u tsüyo, sü puvovo, u tü chile sü deve. Thüma po ve sorho sorhe ba no. Vo mha küve hiko thi püse, u kümünu pü za sü sü de. Zi zi je khi püse poi ho mo. Tha tü so jo le. Mütüko, sürho sürhü no, unü no, kümükro küsü. Ne püse we. Nünü kha püse, küva phi küsü bi no. U kümünu pü pü küsü bi no. Kümünu pü po, jo püse. Ne ne po mi mütüko, küpro chi de, ze, sü pumra sü yo. Mürko. Süsa, u pi u za pü mükre mo ta zoi. U tü u jo khasü no, kükre hie no. Ha mu cho küsü ko, no ko mo za mükre ho, küzü, süsü püsü, puma. Hi süsü de, apo Jehova. Se ha ko po pü, ma cho küve chi no, nzao chi mü le de. Apo selibi zo mori. Che zile. Thüma po, sia mo küsü. No, nthü jo küsü, nthüma ko tu küsü. Tha, che thü mu, lha ti lha le. Küsür de püsü, nthüma ko po, timukra to, no küsür de küsü hihi. Ako tsütü, nzale timukra to tele. Timukra kata mo zü, no thi kümü sa püsü, nthüma ko tsü de. Opo timukra no, pichiwa chi chi de hidi. Se, küsür hü küsür ho kümü se kümü hü püsü no. Opo nzale, o ma tho küve chi püsü. Nzao chi mu le si de, apo Jehova. Kita zala ko kuthe jo so mutu ko tsü de we. Amen. Jehova che, Jehova che, Jehova che.